Khrista nung temeim metemsür tajungtem, nok ajak dangi ano maneni dang, ni aser Holy Cross Way Mission pur ajanga Yisu Khrista temeim salem maneni dang lemsateper. Tanü tashi nok indang temeim aser nok indang nenoki nungita sarasadema yariba, tema ajak ajanga onok tanü tashi taoka ano tajungtiba nung arudagi kanga pelar. Onoki nok nem miba agütsütsü kecha mali saka Teyanglur Tsüngremi nok tanü moajang ta asübaji, onoki dang ministry pur indang sarasademer, anungji ano maneni dang asenoki sarasadem nung kati ka asoshi nungita yariteba asenok ajak ano maneni aotsüba kanga merangdi. Aregi aodang onok dang almost 3000 subscribers tem lir aser asenok ajak ano külemi ka küma longjem manung asenok kechisarena inyakba ajak nung Tsüngremi asenok ajak nem takok ngudakja den anidagi ta manger. Iba asoshia Tsüngrem tenüng kanga sanger. Asenok ajaki asen tensa lima tia tajungba akümtsü asoshi asenok idaki asenok family pur asenok koina alir, asenok ajaki pei pei sasep yari asenoki tanü asen tensa lima kanga mejungi küma doka asünungji, kati ka asoshi sarasadem nung nungita yariteba asenoki alitsüba kanga merangdi. Aser onoka ibuba asoshiji ibuba nungji rangloker külen onok indang motto Restoring the Soul ta shiba ama tanela itemji kümzüktsüba aser anitentsüba asoshi nokjidong yur. Iba ministry laokba asünungji majak anidena asenok aotsü asoshi kati ka den ano maneni ajungshiteba yariteba nenokia onok nem feedback agütsütsüba aliba tajung asünunga tamajung asünunga nenokia onok nem ano agütsü nung onokia kechi temetongshitsüba nem lir item nunga ano maneni onoka aosotsü aser ano koba tajung lir iba nungji ano onoki tiyak sanga masü saka ajemalua agizüker külen ano maneni ibaji agizük nunga aotsü. Nungji asenok ajaki ano maneni dang kechisarena inyakba ajak nung Tsüngrem tenüng tali sentsüwangshidakja asenok kati ka teka amteper ano longjemer külen ano ibuba channel nung ya nenoki ano maneni support süyonga aodang onoka tali encouragement angutsü, onoka tali tejakleni aotsü aser asenok ajak külemi longjemer külen Tsüngrem tenüng sentsüwangshidaktsü lir. Anungji nok ajak dang tanü tashi yaria kümzüka nenoki yaria den aniba asoshi asen Teyanglur Tsüngrem tenüng kanga sanger aser nok dang kanga pelar ni ta asüba ibaji meshi melit asünungji ibaji shisemer aser ashi ama kati ka den sarasadema nungita yariteba kati ka tejakleni nunger aotsübaji asenok tamang sarasadem yur külen aodi ta ibaji ayongzüker kanga pelar.